Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, muryango ni wa 14. Vyakurya vikolo na visizhokala vikolo. Musa akienderera kunena akiamba, At'u ninwi mu ana a Bwana Mulungu wenu, bai musidzitsodze hedu kudzinyola sehemu ya mbere ya kitswa kwa ut'u wa mut'u ariyefwa, kwa kukala mu taifa eri kwa Bwana Mulungu wenu. Bwana adzamutsagula ninwi kula kwa mataifa gosi dhuniani, mukale akwe enye. Musirye bule kit'u chochosi ambacho ni tsukizo. Nyama mundiyorya ni ya ng'ombe, ng'ondzi, mbuzi, kulungu, p'ala, kongoni, mbuzi za tsakani, kasa, na ng'ondzi za tsakani. Kila nyama ariye na kwalo za kugazhikana na achelulaye munadima kurya, ela kahi za o anyama machelulao hedu mario na kwalo za kugazhikana, musirye ngamira, katsungula na kwang'a, kwa kukala manachelula ela k'amana kwalo za kugazhikana. Ao ni akolo kwenu. Kidza musirye nguluwe kwa kukala ni mukolo kwenu, mana idzaho ana kwalo za kugazhikana ela k'achelula. Musirye nyama zao hedu hatha kugut'a vimba zhao. Kahi za zhumbe zhosi zha madzini, munadima kurya chumbe chochosi kiricho na mahaha na makoko, ela kiricho k'akina mahaha na makoko musirye bule, mana ni kikolo ko kwenu ninwi. Munadima kurya unyama wowosi wa kubururuka urio ni uwere, ela musirye ng'we, nderi, ng'ube, hedu luhanga lwa aina yoyosi, hedu p'ungu wa aina yoyosi, hedu ngongowa wa aina yoyosi, hedu nyaa, hedu mudapara, hedu ndzuu wa aina yoyosi, hedu aina zosi za vimburu, hedu bolana, hedu mugwisi, hedu kitwitwi, hedu kwalala, hedu handalung'we ra aina yoyosi, hedu kanundu na ndema. Adudu osi enye mahaha musiarye, mana ni akolo ko kwenu. Munadima kurya adudu osi enye mahaha mario safi. Musirye nyama adziyefwa mwenye. Munadima kumup'a hedu kumuguzira mujeni akalaye kahi za midzi yenu arye, mana ninwi mu taifa eri kwa Bwana Mulungu wenu. Musigit'e mwana mbuzi kahi za maziya ga mameye. Musa akienderera kunena akiamba, Hakikishani kukala munamboza fungu ra kumi ra mazhalo gosi ga mindani mwenu kila mwaka. Ryani mafungu ga kumi ga mutsere wenu na divai mbisha na mafuha, na ana a kwandza a ng'ombe zenu na ng'ondzi zenu mbere za Bwana Mulungu wenu, hat'u iye Bwana andihohatsagula hakale hat'uhe ha kuabudiwa, ili mudzifundze kumwogoha Bwana Mulungu wenu wakathi wowosi. Ela kala mudzahaswa ni Bwana Mulungu wenu, na ho hat'u ha Bwana arihohatsagula hakale hat'uhe ha kuabudiwa, ni kure hatha k'amudima kutsukula go mafungu genu ga kumi na kwenda nago, bai mundagaguza go mafungu genu ga kumi, na zo p'esa mwende nazo ho hat'u andihohatsagula Bwana Mulungu wenu, hakale hat'uhe ha kuabudiwa. Zo p'esa mundazigula chochosi muhendzacho, kala ng'ombe, ng'ondzi, divai, hedu kinewa chochosi cha kurezha, hedu chochosi mundichokithamini, gonya ninwi na adamu enu mundavirya na kuererwa mbere za Bwana Mulungu wenu. Kidza musiasahau o Alawe makalao hamwenga nanwi mo midzini mwenu, kwa kukala k'amana muthalo hedu urithi kahi zenu. Kila bada ya miaka mihahu mundareha mafungu gosi ga kumi ga mazhalo genu ga mwaka uwo, mugaike midzini mwenu, ili Alawe mario k'amana muthalo hedu urithi kahi zenu, na ajeni na anakiya na magungu matuwao kahi za midzi yenu, makale manadima kudza na kurya na kwakuha. Vivi vindamuhenda Bwana Mulungu wenu amuhase ninwi kahi za kazi zenu zosi za mikono yenu. Ni hayo tu.